नमस्ते। योग दा अगला सैशन लेइयै में फिर थुआढ़े सामने हाजर आं। पिछली बारी अस गल्ल करा दे हे कोरोना दी, कोरोना गी हराने आस्तै केह्ड़े केह्ड़े योग करने चाहिदे। ओह् में तुसेंगी दस्सेआ हा, शुरुआत कीती ही असें भस्त्रिका कोला। हून बाकी जेह्ड़े में तुसेंगी पिछली बारी दस्सेआ हा, कपालभाति ऐ, अनुलोम विलोम ऐ, भ्रामरी ऐ, उद्गीत ऐ, मैडिटेशन ऐ, एह् करने न। अज्ज हून अस उंʼदे पर चर्चा करगे। ते भस्त्रिका च जिʼयां में तुसेंगी दस्सेआ हा कि ओह्दे च तुसें कांशियसली साह् लैना, जोर दी लंबा साह् लैना, तुसें फोर्सफुली छड्डना। एह्दे बिच केह् ऐ, हून अगला असें करना ऐ कपालभाति। कपालभाति च केह् करना ऐ कि तुसें साह् फोर्सफुली छड्डदे जाना ऐ, छड्डदे जाना ऐ, छड्डदे जाना ऐ, लैना नेईं ऐ, कांशियसली छड्डना ऐ, लैना नेईं ऐ कांशियसली। हून तुस आखगे कि लैना नेईं ऐ ते किʼयां होई सकदा ऐ कि छड्डदे जाओ, छड्डदे जाओ। पर एह् होना केह् ऐ कि तुसें अपने आप साह् जेह्ड़ा अंदर जाना गै जाना ऐ। तुसें जेह्ड़ा अपनी कांशियसली तुसें छड्डना ऐ, जेह्ड़ा जानी बुज्झियै तुसें करना, ओह् छड्डना ही छड्डना ऐ। ते एह्दे च केह् ऐ कि कपालभाति दा जिʼयां जेह्ड़ा नांऽ ऐ, एह् कपाल दा मतलब होंदा ऐ साढ़ा मत्था, ते भाति दा मतलब होंदा चमकना। एह्कड़ा प्राणायाम करने कन्नै इक साढ़े चेहरे उप्पर, इक कपाल दे उप्पर, अपने साढ़े मत्थे उप्पर इक तेज आंदा ऐ, इस वास्तै एह्दा नांऽ कपालभाति पाए दा ऐ। ते एह्दे बिच एह्दे फायदे जेह्ड़े न, ओह् बहुत सारे न। ओह् तुसें मेन, अस इस बेल्लै कोरोना दी बेशक करा दे आं, ते लंग कैपेसिटी बधाने आस्तै करा दे आं। होर बी बड़े फायदे न एह्दे, साढ़े इंटरनल ऑर्गन्स न जेह्ड़े, एह्दे कन्नै उंʼदा मसाज होंदा सारें दा, ते डाइजेशन प्रॉपर होंदी ऐ साढ़ी। मतलब, होर बड़े फायदे न, पर इस बेल्लै अस जेह्ड़ा इसी करा दे आं, ओह्दे आस्तै करा दे आं, लंग कैपेसिटी बधाने आस्तै। ते एह्दे बिच केह् करना तुसें, उʼयां गै जिʼयां चापड़ी मारियै बैठना ऐ सिद्धासन च, जां जिʼयां एह् गोड्डे दे उप्पर, टखने दे उप्पर, गिट्टे दे उप्पर गिट्टा रक्खियै इʼयां बैठना ऐ, ते उʼऐ मुद्रा बनाई लैनी ऐ, ज्ञान मुद्रा, जेह्ड़ी बी मुद्रा बनाई लैओ तुस। में वायु मुद्रा बनाइयै बैठनी आं, तुसेंगी दस्सेआ हा। तुस इʼयां बी करियै बैठी सकदे ओ। ते एह्दा केह् ऐ कि इक चीज तुसें ध्यान रक्खनी ऐ, जिʼनेंगी कमर च दर्द ऐ जां जिंʼदा बीपी हाई ऐ जां फिर हार्ट दी प्रॉब्लम ऐ, उʼनें एह् अंडर गाइडेंस ही करना ऐ। उʼनें इʼयां निं करना ऐ, आस्ता आस्ता करी सकदे न, पर ओह् अंडर गाइडेंस करना। ते एह्दे आस्तै हून तुस बैठे, तुसें केह् करना, लंबा साह् लैना, उसी छड्डी ओड़ेआ। फिर हून तुसें केह् करना कि साह् छड्डदे जाना, साह् लेआ, फोर्सफुली छड्डना, जोर दी, एह् पेट तुंʼदा अंदरै गी जा। उप्पर आह्ला पोर्शन निं हिलना चाहिदा, थुआढ़ा मौंढे शौंढे निं हिलना चाहिदा, थुआढ़ा पेट सिर्फ जेह्ड़ा हिलना चाहिदा, जोर दी अंदर जाना चाहिदा। तुसें स्टार्टिंग बिच एह्दे इक राउंड करो 20-20 दा, 20 स्ट्रोक दा इक राउंड करो। ओह्दे बाद रेस्ट करो, थोह्ड़ा बसांऽ करी लैओ। फिर अद्धा मिनट, 1 मिनट जिन्ना तुसेंगी लगदा बसांऽ करियै, ओह्दे बाद दोबारा इक राउंड करो 20 दा। इʼयां करियै शुरू च जिन्ना तुस करी सकदे ओ स्टार्टिंग च। में पिछली बारी बी तुसेंगी आखेआ कि तुसें अपनी जिन्नी कैपेसिटी ऐ, ओह्दे कोला अग्गें निं जाना ऐ। जिन्नी कैपेसिटी तुस स्टार्टिंग च, उन्ना ही करो। एक्सर्ट निं करना चाहिदा अपनी बॉडी गी, ज़्यादा एक्सर्ट निं करना। बाद च फिर आस्ता आस्ता इसी बधांदे जाओ तुस। अद्धे मिनट परों शुरू करो, 1 परों करो, 2 परों करो, फिर इसी बधांदे बधांदे तुस दिखगे कि तुस 10 मिनट तक बी इसी करदे जागे लगातार, पर तुसेंगी कोई फर्क निं पौना। फिर ओह्दे बाद तुस जिन्ना मर्जी करो इसगी, अच्छा ऐ। इक बारी में तुसेंगी फिर दस्सनी आं। ठीक ऐ, एह् होई गेआ साढ़ा कपालभाति। ओह्दे बाद आई गेआ अगला अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम, अनुलोम दा मतलब होंदा ऐ उप्परै गी लैना, साह् जेह्ड़ा लैना उसी अनुलोम आखी ओड़ेआ, विलोम होई गेआ छड्डना। असें इक पासेआ, मतलब नॉस्ट्रिल दे इक पासेआ साह् गी लैना ऐ, इक पासेआ छड्डना। ते अनुलोम विलोम दे फायदे जेह्ड़े न, उंʼदे च बहुत ही जैदा फायदे न। 72,000 नाड़ियां जेह्ड़ियां साढ़े शरीर दियां न, उंʼदी एह् प्यूरिफिकेशन करदा, उंʼदी सफाई करदा अनुलोम विलोम। जिन्नियां प्रॉब्लमां न साढ़े शरीर दियां, एलर्जी दियां प्रॉब्लमां जेह्ड़ियां कि कोई तुस एलोपैथिक मेडिसिन कोई निं तुसेंगी आराम लगग। एलर्जी जेह्ड़ी ऐ ओह् थुआढ़ी एह्दे कन्नै अनुलोम विलोम कन्नै ठीक होई जंदी ऐ। बाकी कंसंट्रेशन बच्चें आस्तै बहुत अच्छा ऐ, पढ़ने आह्ले बच्चें आस्तै कंसंट्रेशन बधदी ऐ, मैमरी पावर बधदी ऐ। ते लंग कैपेसिटी ते बधदी बधदी ऐ, ओह् ते अस करा दे गै उस ओह्कड़े इल्ले योग प्राणायाम जेह्ड़े साढ़ी लंग कैपेसिटी बधान, इम्यूनिटी बधान, इम्यूनिटी बधदी ऐ एह्दे कन्नै। ते एह्दे च हून तुसें बैठना इʼयां ही अपनी जेह्ड़ी चापड़ी मारियै जेह्ड़ी मर्जी आसन बिच। ते एह्दे आस्तै तुसें जेह्ड़ी मुद्रा बनानी ऐ ओह् विष्णु मुद्रा बनानी ऐ। विष्णु मुद्रा च केह् ऐ कि दो उंगलियां जेह्ड़ियां न इʼयां करी लैनियां तुसें, इक पैह्ली उंगल ते बड्डी उंगल इʼनेंगी इʼयां रक्खियै उप्पर अंगूठे कन्नै इʼनेंगी करी लैना, दबाई लैना। ते दूई जेह्ड़ी ऐ, दूए हत्थ दी जेह्ड़ी ओह् तुस ज्ञान मुद्रा रक्खो, जेह्ड़ी बी मुद्रा वायु रक्खी दी ऐ जां ज्ञान रक्खी दी जेह्ड़ी ओह्। एह्कड़ी इʼयां करी सज्जे हत्थ दी इʼयां बनाइयै मुद्रा अंगूठे कन्नै असें इक पासै दबाना, जेल्लै इद्धरों लैना ते अंगूठे कन्नै इसी बंद करी लैना नास गी, ते जेल्लै इद्धरों खोलना होग ते इस उंगली कन्नै, रिंग फिंगर जेह्ड़ी ऐ, एह्दे कन्नै असें इसी बंद करी लैना। असें बंद करने आस्तै, अपनियां नॉस्ट्रिल्स बंद करने आस्तै अंगूठा यूज़ करना ते रिंग फिंगर यूज़ करना। एह् दो फिंगरां जेह्ड़ियां न, एह् दो उंगलियां जेह्ड़ियां न, इʼनेंगी असें मुद्रा बनाई लैनी। इक पासेआ तुसें इसगी स्टार्ट करियै, खब्बे पासों स्टार्ट करना, इसी हमेशा खब्बे पासों स्टार्ट करना। जिʼयां तुसेंगी कल बी दस्सेआ हा कि इक चंद्र नाड़ी होंदी ऐ, इक सूरज नाड़ी होंदी ऐ, ते इसी स्टार्ट करने आस्तै असें चंद्र नाड़ी तों स्टार्ट करना होंदा ऐ। खब्बे पासै जेह्ड़ी ऐ चंद्र नाड़ी चलदी ऐ साढ़ी। अंगूठे कन्नै तुसें इसी बंद करी लैना, सज्जी नास गी बंद करना, खब्बी नास दे थ्रू साह् लैना, लंबा साह् लैना, पूरा भरना। फिर इसी बंद करी ओड़ना एह्दे कन्नै, सज्जे पासै छड्डी ओड़ना। फिर दोबारा सज्जे पासै गै लैना तुसें, एह् बंद गै रौह्ग, सज्जे पासै लैना। सज्जी गी बंद करियै खब्बे पासै छड्डी ओड़ना। फिर खब्बे चू लैना, सज्जे चू छड्डना। मतलब इक सज्जे चू लेआ, खब्बे चू लेआ, सज्जे चू छड्डेआ, सज्जे चू लेआ ते खब्बे चू छड्डेआ। एह् थुआढ़ा इक राउंड होई गेआ, समझो, अनुलोम विलोम दा। इʼयां तुस 10 राउंड करो, ओह्दे बाद फिर तुस रैस्ट करी लैओ। जिन्ना तुस स्टार्टिंग च करी सकदे ओ। ओह्दे बाद तुस 5, 10, 15 मिनट जिन्ने लगातार करगे, तुसें कोई थकावट निं होनी एह्दे कन्नै। करो शुरू तुस, पैह्लें खब्बे चू लेआ, सज्जे चू छड्डेआ, सज्जे चू लेआ ते खब्बे चू छड्डेआ, फिर खब्बे चू लेआ, सज्जे चू छड्डेआ, ते खब्बे चू छड्डेआ। इʼयां करियै तुस 10 बारी करी लैओ, 10 राउंड करी लैओ। ओह्दे बाद थोह्ड़ा बसांऽ करियै, थोह्ड़ी रैस्ट करियै, फिर दोबारा शुरू करो इसी। एह् बी तुस जिन्ना करी सकदे ओ, आस्ता आस्ता 10 मिनट तक ते पजाओ गै पजाओ। और तुस योग दा एह् ऐ कि तुस एह् निं ऐ कि जरूर तुसें इक बारी सवेरे करी ओड़ेआ ते बस करी ओड़ेआ, ते हून अस सारा दिन निं करी सकदे। ना, जेल्लै मर्जी करो, सिर्फ खाने दे बिच ते योग दे बिच थोह्ड़ा गैप होना चाहिदा। और जेह्ड़े एह् प्राणायाम न, इंʼदे बिच कोई बड़ा गैप बी निं चाहिदा होंदा ऐ। जिʼयां हून अनुलोम विलोम ऐ, हां, कपालभाति च थोह्ड़ा ज़्यादा चाहिदा होंदा ऐ। अनुलोम विलोम जेह्ड़ा 1 घंटा बी होए दा होऐ, मतलब खाद्धे दे तुसें होई गेदा होऐ घंटा, ते करी सकदे ओ। एह्दे च कोई इन्ना ओह् निं ऐ। हां, कपालभाति तुसें कम से कम बी 3 घंटे दा गैप होना चाहिदा। ते एह् तुस सवेरे शामीं दो टाइम जां तिन्न टाइम बी खाना खाने कोला पैह्लें, जेल्लै खाना खाने आह्ला होए, पेट खाल्ली होए, उसलै करी लैओ। तिन्न बारी बी करी सकदे ओ तुस ध्याड़ी च। ते एह् होई गेआ साढ़ा अनुलोम विलोम। हून अगला आई गेआ साढ़ा भ्रामरी। भ्रामरी दा नांऽ गै, जिʼयां तुस दिक्खा दे कि भंवरा होंदा जेह्ड़ा, मधुमक्खी होंदी ऐ जेह्ड़ी, केह् आखदे इसी अस, शैह्द दी मक्खी। ओह् जिʼयां अवाज करदी ऐ, "उम्म" करियै अवाज करदी ऐ, उʼयां दी अवाज कड्ढने आं। जेल्लै असें साह् लैना, उसी छड्डना, ते ओह्दे च अस भंवरे दी अवाज करने होन्ने आं। उस कारण एह्दा नांऽ भ्रामरी पेदा ऐ। एह्दे च केह् करना तुसें? षण्मुखी मुद्रा बनानी ऐ। ओह्दे च केह् करना? एह् जेह्ड़ी उंगली थुआढ़ी इत्थै आनी ऐ, एह् जेह्ड़ी अक्खियें दे कोरें बिच आई जानी ऐ, एह् जेह्ड़ी थुआढ़ी नक्क पर आई जानी ऐ, ते एह् जेह्ड़ी ऐ, एह् थुआढ़ी इत्थै मूंह् दे उप्पर, होठ दे उप्पर होनी ऐ। ते इस अंगूठे कन्नै तुसें केह् करना कि इसगी, कन्न गी, जेह्ड़े कन्न दा एह् बाह्र फ्लैप जे बने दे होंदे न, थोह्ड़ा जेहा मास निकले दा होंदा, इसगी इʼयां करियै दबाई ओड़ना। ते फिर तुसें लंबा साह् लेइयै "उम्म" दी अवाज करदे उसी छड्डी ओड़ना। पर इक चीज तुसें एह्दे च केह् करना कि जिʼनेंगी अगर कोई कन्न दी प्राब्लम ऐ, उʼनें इस चीज गी निं, एह्कड़ा प्राणायाम निं करना ऐ। कन्न बगदा ऐ उंʼदा, जां कोई कन्न दा बैह्रापन ऐ, जां कुछ प्राब्लम ऐ अगर कोई कन्न दी, उʼनें एह् चीज, एह्कड़ा प्राणायाम निं करना। एह्दे च हून तुस इक इत्थै रक्खो उंगल, इʼयां कीता, इक एह् नक्क पर आई गेई, इद्धर आई गेई, एह् इʼयां आई गेई, ते अंगूठे कन्नै तुसें कन्न बंद करी लैने न ते लंबा साह् लैना, "उम्म" करदे छड्डना इसी। इʼयां करियै तुसें इसी पंज-सत्त बारी इसी करो। पंज-सत्त बारी तुस करी सकदे ओ। स्टार्टिंग च अगर तुस नेईं ज़्यादा करी सकदे, दो-तिन्न बारी करो। पंज-सत्त बारी ते करो ही करो कम से कम इसी। एह् आई गेआ थुआढ़ा भ्रामरी। भ्रामरी दे फायदे ते दस्से न में तुसेंगी कि एह्दे इक ते कंसंट्रेशन बधदी ऐ, मैमरी पावर बधदी ऐ, बच्चें आस्तै बड़ा अच्छा ऐ। इक एह्दे कन्नै लंग्स बिच ते हार्ट गी प्रापर आक्सीजन जेह्ड़ी ऐ ओह् मिलदी ऐ, ब्लड प्रापर मिलदा ऐ ते उʼनेंगी पूरी आक्सीजन दी सप्लाई मिलदी ऐ। इस बेल्लै कोरोना दे जिʼयां दौरान सानूं एह् बहुत ही फायदेमंद होग। हून अगला प्राणायाम जेह्ड़ा रेही गेआ साढ़ा उद्गीत ते मैडिटेशन, एह् अस अगले सैशन च करगे। तदूं तक मिगी देओ इजाज़त, दिखदे रʼवो तुस योग दा प्रोग्राम एह्कड़ा, योग सिक्खो वेद कोलो ते दूर रʼवो रोगें कोलो। नमस्ते।